ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱯᱮ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱚᱛᱮ ᱦᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱮᱱ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, भाई, ये कैसा, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ, आदिवासियों का लाइफ स्टाइल है जैसा᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟᱜ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱡᱳᱨ ᱚᱸᱰᱚ ᱯᱮ ᱮᱢ ᱠᱮᱛᱮ, ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱮᱢ ᱠᱮᱛᱮ ᱵᱩ ᱠᱳᱥᱤᱥᱤ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱮ ᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤᱭᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱛᱟᱭᱤᱠᱤᱱᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱡᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮᱭᱚ ᱥᱚᱯᱷᱚᱞᱛᱟ ᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱟᱵᱩᱭᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱵᱩ ᱵᱟᱭᱤ ᱛᱮ ᱦᱩᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱱ ᱟᱵᱩ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱛᱮ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱦᱟᱥᱚᱞ ᱠᱮᱛᱮ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱵᱩ ᱥᱚᱯᱷᱚᱞᱚᱱ ᱛᱮ ᱱᱤᱥᱪᱚᱭ ᱵᱩ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ᱾ ᱵᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱝ ᱥᱚᱵᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱫᱤᱱ ᱯᱮᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱩᱸᱜᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱮ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱟ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱟ ᱯᱮᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱸᱜᱮ ᱫᱚ ᱦᱩᱱᱟᱹᱝ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱩᱭᱟᱜ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ, ᱮᱱ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱨᱮ, ᱮᱱ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱨᱮ ᱩᱲᱩᱠᱮᱫ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱩᱲᱩᱠᱮᱫ, ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱮᱢ ᱠᱮᱛᱮ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱵᱩ ᱪᱮᱥᱴᱟᱭᱟ, ᱟᱵᱩ ᱥᱩᱸᱜᱮ ᱪᱤᱱᱟ, ᱥᱤᱝ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱡᱮᱠᱮᱱ ᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱫᱤᱸᱜᱟ ᱵᱩᱭᱮ᱾